ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓹ ꓡꓰ ꓥꓪꓽ ꓦ ꓢ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓚꓬꓴ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓦꓲ ꓥꓪꓸ ꓦ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓹ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓽ ꓠꓬꓹ꓿ ꓮ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓓ-ꓪꓵ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓕ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓙꓰ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓐ ꓮ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓗꓽ ꓚ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓮ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓮ ꓗꓷ ꓑ ꓞꓲ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓮ ꓑꓸ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓔ ꓪ꓿ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓒ ꓔꓯ ꓟ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓤ ꓚ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓪ ꓚꓳ ꓦꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓦꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓪ ꓚꓳ ꓦꓲ ꓟ ꓑꓬ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓮ ꓙꓵ ꓪ ꓫꓵ ꓟ ꓑꓬ ꓦꓲ ꓫꓵ ꓦꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓥ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓚꓳ ꓘꓶꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓪ ꓚꓳ ꓑꓬ ꓕꓳ ꓠꓲ ꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙ ꓡꓳ ꓪ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓙ ꓦꓲ ꓤ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓦꓬꓲ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓬꓱ ꓚꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓧꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓪ ꓕꓽ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓧꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓘꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓛꓲ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓮ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓬꓼ ꓠꓴ ꓟ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓗꓬ ꓔ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓤ ꓶ ꓟꓲ ꓟꓯ ꓮ ꓫꓵ ꓟꓯ ꓮ ꓢꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓐ ꓑ ꓒ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓤ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓮ ꓔꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓫꓳꓹ ꓐꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓢꓲ ꓫꓳꓹ ꓐꓳ ꓟ ꓚꓬ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓮ ꓔꓳ ꓗ ꓐꓬ ꓟꓸ ꓗꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟꓸ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓧꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓳ ꓛꓳ ꓗꓴ ꓔ ꓕꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓔꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓻ ꓔ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓤ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓠ ꓔ ꓕꓽ ꓮ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓗ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓬꓹ ꓦꓲ ꓕꓽ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓮ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓗꓹ ꓠꓹ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓐꓷˍ ꓑ ꓞꓲ ꓑ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓡ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓘꓶ ꓡꓶ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓠꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓔ ꓓꓻ ꓒꓴ ꓓꓽ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓪ ꓬꓰ ꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡ ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓖꓬ ꓕꓽ ꓛꓳ ꓡ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓕꓽ ꓛꓳ ꓧꓳ ꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓬ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓳ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓖꓴ ꓙ ꓐꓽ ꓜꓲ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓗꓳ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓓꓯ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓓꓯ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓪ ꓕꓽ ꓮ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓐ-ꓐꓷ-ꓢꓲ-ꓢ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓔꓯ ꓘꓪ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓒ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓡꓳ ꓧꓹ ꓙꓲꓽ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓪꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓗꓷ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓥ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓛꓳ ꓫꓵꓸ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓑ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓐ ꓠꓬ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡ ꓡ ꓮ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓐ ꓚꓳ ꓚꓳ ꓥ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓚꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓚꓳ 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 ꓢꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓮ ꓒꓶ ꓒ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓣꓳ ꓞꓹ ꓠꓲꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓦꓲ ꓮꓽ ꓫꓵꓸ ꓖꓶ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓞꓹ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓔꓲꓹ ꓖꓶ ꓦ ꓠꓯꓹ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓛꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓟꓽ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓓꓴ ꓶꓻ ꓤ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓳ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓬꓯꓼ ꓑ ꓟ ꓮꓸ ꓐꓽ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓡ ꓛꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵꓸ ꓧꓳꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓹ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓙ ꓓꓱꓼ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓡꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓧꓪ ꓐꓷˍ ꓬꓰ ꓙ ꓟ ꓥ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓖꓪ ꓧꓪ ꓐꓷˍ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓟ ꓥ ꓪ ꓮ ꓑ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓥ ꓫꓵꓸ ꓕꓽ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓟ ꓕꓽ ꓡꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓙꓽ ꓢ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓬ ꓳ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓬꓰ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓟ ꓧꓪ ꓔꓯꓹ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓦ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓡꓳ ꓠꓲ ꓖꓽ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓔꓳ ꓛꓳ ꓒ ꓥꓳ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓧꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓬ ꓥ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓮ ꓡ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓛꓳ ꓪ ꓐꓳ ꓬꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓒ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵ ꓧꓪ ꓔꓯꓹ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵ ꓧꓪ ꓔꓯꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓢꓯꓼ ꓬꓲ ꓪꓽ꓿ ꓳ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓥꓳ꓿ ꓒꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓢꓲ ꓒꓲ-ꓬ ꓘꓰꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓓꓳ-ꓡ ꓟ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓘꓰꓼ ꓩꓴ ꓡ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓕꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓻ ꓢꓲ ꓒꓲ-ꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓰꓼ ꓘꓰꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓳ-ꓡ ꓙꓳ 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 ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓮ ꓟ ꓓꓻ ꓘꓶ ꓚ ꓟ ꓪ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓕꓽ ꓮ ꓓꓽ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓘꓶ ꓚ ꓗ ꓮ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓥ ꓢꓯꓸ ꓥ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓧꓹ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓮ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓙꓱ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓘꓰꓼ ꓘꓰꓼ ꓐꓱ ꓔꓬ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓶ ꓗ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓓ ꓑꓳ ꓓꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓓꓻ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓮ ꓘꓹ ꓗ ꓧꓪ ꓟ ꓮ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓔ ꓟ ꓥꓳ ꓓꓯ ꓥꓳ ꓓꓯ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓓ ꓠꓽ ꓮ ꓘꓹ ꓫꓸ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓔꓶ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓕꓽ ꓬꓳ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓘꓳꓼ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓪ ꓠꓬꓽ ꓠ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓐꓽ ꓖꓰ ꓗꓹ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓔꓲ ꓧꓪꓸ ꓖꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓘꓶꓽ ꓚꓬꓴ ꓖꓰ ꓚꓬꓴ ꓓꓻ ꓐꓯ ꓢ ꓢ ꓠꓯ ꓔꓲ ꓧꓪꓸ ꓖꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓧꓶ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓪ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓧꓪꓸ ꓚꓬꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓦꓴ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓯ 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 ꓛꓲ ꓟꓽ ꓚꓬꓴ ꓖꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓠꓴ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓚꓬꓴ ꓖꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓡꓯꓼ ꓖꓼ ꓐꓰ ꓫꓬꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓴ ꓓ ꓠꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓒ ꓫꓬꓼ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓒ ꓫꓬꓼ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓬꓼ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓟꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓗꓽ ꓜꓲ ꓗꓹ ꓗꓽ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓜꓲ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓫꓵꓸ ꓞꓹ ꓖꓰ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓙꓬ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓐ ꓟ ꓮ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓡꓯ ꓪꓽ ꓡꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓮ ꓘꓹ ꓶꓼ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓧꓶꓸ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓟꓳ ꓪ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓚꓳꓼ ꓙ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓘꓪ ꓬꓰ ꓘꓪ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓧꓹ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓳ ꓙꓰ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓚꓳꓼ ꓙꓰ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓚꓳꓼ ꓛꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓯ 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 ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓚꓳꓼ ꓥ ꓠꓴ ꓥ ꓐꓴ ꓖꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓣ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓙ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓑ ꓡ ꓮ ꓕꓽ ꓪ ꓑꓳꓼ ꓪꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓕꓯ ꓙ ꓗꓴ ꓧꓳꓽ ꓒ ꓟ ꓪ ꓑꓳꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓮ ꓟ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓟꓽ ꓙ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓶ ꓮꓽ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓶ ꓛꓬ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓰ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓚꓪ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓔꓲ ꓗ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓠꓽ ꓔ ꓢ ꓛꓬ ꓚꓳ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓝꓮꓲ ꓓꓳ ꓗ ꓛꓳ ꓗꓳ ꓛꓬ ꓚꓳ ꓗꓷ ꓡ ꓝꓮꓲ ꓛꓳ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓦ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓓꓴ ꓟ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓐꓷ ꓙ ꓟꓶ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓞꓳ ꓚ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓙ ꓟꓶ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓮ ꓠꓯ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓔꓲ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓒ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓢꓯꓼ ꓢ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓦ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓛꓬ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓛꓳ ꓡ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓥ ꓟꓽ ꓚꓰ ꓪ ꓟꓸ ꓒꓳꓹ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓘꓪ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓓ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓟ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓪ ꓕꓽ ꓚꓬ ꓪꓯ ꓐ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓚꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓳ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓚ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ꓿ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓳ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓗꓪ ꓳ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓡ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓢ ꓟꓶ ꓖꓰ ꓗꓪ ꓢ ꓟꓶ ꓚꓬꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓰꓽ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓓꓰꓽ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓥꓪꓸ ꓒ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪꓸ ꓤ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓬ ꓒ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓐꓬ ꓒ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓧꓶꓸ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓡꓰ ꓚꓲ ꓚ ꓧꓳ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓖꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓖꓰ ꓕꓯ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓯ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓓ ꓪꓳ ꓓ ꓚ ꓧꓳ ꓟꓽ ꓧꓳ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓫꓬ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓖ ꓫꓵ ꓙꓬ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓓ ꓪꓳ ꓓ ꓚ ꓡꓰ ꓚ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓗꓹ ꓔ ꓮ ꓕꓯ ꓮ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓑ ꓟ ꓥ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓴ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓰ ꓪ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓑ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠ ꓚ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓘꓴ ꓧꓳ ꓠ ꓔꓯ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓘꓴ ꓧꓳ ꓠ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓚ ꓧꓳ ꓧꓳ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓚ ꓟꓽ ꓚ ꓧꓳ ꓧꓳ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓦ ꓑ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓛꓱ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓫꓬ ꓘꓶ ꓥ ꓟꓶ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔ ꓘꓶ ꓑ ꓕ ꓚ ꓬꓰ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓳ ꓘꓹ ꓐꓽ ꓢꓲ ꓚꓳ ꓤ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓚꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓪꓳ ꓪꓳ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓦꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓹ ꓐꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓠꓹ ꓗꓳ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓗꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓓꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓳ ꓡ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓪ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓡ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓚ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓩ ꓡ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓓ ꓪ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓢꓯꓼ ꓙꓱ ꓛꓳ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓘꓶ ꓑꓶꓸ ꓖꓳ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓙꓬ ꓟ ꓘꓶ ꓙꓳ꓿ ꓫꓬ ꓪ ꓕꓱ ꓗꓹ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓙꓬ ꓛꓲ ꓫꓬ ꓘꓶ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓔ ꓑꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓦ ꓟ ꓢ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓗꓳ ꓐꓲ ꓡꓳ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟ ꓙꓲ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓚ ꓬꓲ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓛꓳ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓓꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓘꓳ꓿ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓚ ꓙꓳ ꓟꓯꓼ ꓢꓪ ꓚꓲ ꓥꓳ꓿ ꓟꓯꓼ ꓢꓪ ꓚꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓚ ꓪ ꓔ ꓚ ꓪ ꓗ ꓒ ꓒꓯꓹ ꓫꓴ ꓗꓳ ꓕꓯ ꓒꓯꓹ ꓛꓳ ꓐꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮ ꓟꓯꓼ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓦ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓦꓲ ꓥꓪ ꓛꓳꓼ ꓦꓲ ꓫꓵꓽ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓡꓯꓼ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓠꓯ ꓚꓪ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓯ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓛꓬꓸ ꓟꓯꓼ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓛꓬꓸ ꓟꓯꓼ ꓙꓳ ꓚꓬ ꓪ ꓔꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓛꓬꓻ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓙꓵꓹ ꓗꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓐꓷˍ ꓟ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓔꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓕꓲ ꓚ ꓗꓪ ꓥꓶ ꓫꓵꓽ ꓒꓯꓸ ꓛꓳ ꓐꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓓ ꓖꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓳ ꓐꓴ ꓓ ꓑꓳꓸ ꓖꓬ ꓐꓯˍ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓔ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓙꓬ ꓗꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓐꓷˍ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓳꓽ ꓔꓯ ꓛꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓛꓱꓽ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ꓿ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟꓯꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓻ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓥꓳ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓖꓽ ꓟꓽ ꓓꓬ ꓤ ꓶꓻ ꓟꓲꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓢꓯꓼ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓙꓳ ꓢ-ꓓꓯ-ꓢꓲ-ꓗꓳ ꓶꓻ ꓤ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓚꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓠꓹ ꓮ ꓐꓯ ꓚꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟꓯꓻ ꓚꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓑ ꓕꓲ ꓗ ꓬꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓢ ꓬꓰ꓿ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓕꓽ ꓚꓪ ꓠꓬꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓵꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓪꓯꓼ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓖ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓢꓴ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓑꓮꓲ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓫꓬꓼ ꓟꓯꓸ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓤ ꓢ-ꓓꓯ-ꓢꓲ-ꓗꓳ ꓶ ꓤ ꓗꓷ ꓢꓯꓸ ꓕꓯ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓔꓶ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓦ ꓙ ꓫꓬ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓦ ꓒꓴ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓳ ꓔꓯ ꓑꓬ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓥꓳ꓿ ꓡ ꓕ ꓒꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓘꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓚꓳ ꓚꓪ ꓓꓴ ꓔꓶ ꓙꓳ꓿ ꓡ ꓕ ꓒꓯꓹ ꓡꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓮ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓦ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓦ ꓩꓴ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓙꓵ ꓥ ꓦ ꓩꓴ ꓫꓬꓼ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓓꓴ ꓤ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓓꓴ ꓗ ꓡ ꓗ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓡꓯ ꓘꓪ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓓꓯ ꓖꓶ ꓪ ꓗꓪ ꓡ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓛꓳ ꓘꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓛꓱꓼ ꓖꓽ ꓡꓯꓼ ꓖꓽ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓰ ꓗꓪꓽ ꓡ ꓗꓪꓽ ꓡ ꓕꓳꓽ ꓓ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓕꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓹ ꓗꓷ ꓗꓳꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓙꓬ ꓢꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓫ ꓓ ꓥ ꓢꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓪ ꓗꓪ ꓕꓳꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓙꓬ ꓕꓳꓽ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓟ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓕꓳꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓥ ꓚ ꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓖꓶ ꓕꓳ ꓫꓵꓽ ꓚ ꓪ ꓮ ꓕꓽ ꓘꓶ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓧꓪ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓙꓳ꓿ ꓡꓳ ꓘꓹ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓚ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓩ ꓧꓪ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓓꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓟ꓿ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓐꓯ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓪꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓙꓲ ꓮ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓚꓳ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓲ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓖꓲ ꓔ ꓑꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓦꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓬꓹ ꓔ ꓑꓳ ꓕꓳ ꓗꓹ ꓔ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓚꓬꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓡꓰ ꓠꓯꓸ ꓢꓳꓽ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓖꓶ ꓟꓯꓸ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓒꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓡꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓟꓯꓸ ꓢꓴ ꓚꓬꓴ ꓠꓽ ꓘꓶ ꓡꓯ ꓘꓪ ꓒꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ 86 ꓘꓳ 87 ꓘꓳ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓧꓶꓽ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓟ꓿ ꓧꓶꓽ ꓟꓳ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓖꓰ ꓪꓴꓽ꓿ 86 ꓘꓳ 87, 86 ꓘꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ 87 ꓘꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓙꓬ ꓕꓽ ꓮ ꓕꓽ ꓗ ꓗ ꓘꓹ ꓙꓰ ꓚꓳ ꓟ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓟꓬꓽ ꓓꓻ ꓙꓰ ꓞꓹ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓟꓳ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓠꓯ ꓖꓰ ꓟ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ-ꓫꓵꓽ-ꓠꓯ-ꓡ-ꓕꓲ ꓬꓴ-ꓠꓲ-ꓪꓴ-ꓢꓲ-ꓔꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓼ ꓧꓳ꓿ ꓓꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓧꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓯ ꓧꓪ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓧꓶꓽ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓖꓶ꓿ ꓢꓯꓼ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓘꓹ ꓑꓲꓸ ꓬꓰ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓤꓶꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓟꓯꓸ ꓙꓳ ꓐ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ 87 ꓘꓳꓼ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓦ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓥ ꓖꓶ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓯꓼ ꓖꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓯꓼ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓟꓬ ꓗꓴ ꓮ ꓟꓬ ꓗꓴ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓖꓳ꓿ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓢꓳ ꓠ ꓔ ꓠꓯ ꓡꓳ ꓪ ꓥ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓢꓰ ꓐꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓦ ꓠꓴ ꓟ ꓘꓪꓽ ꓓꓯ ꓟ 87 ꓘꓪꓽ ꓓꓯ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓤ ꓢꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓕꓲ ꓐꓶ ꓥꓳ ꓓꓯ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓢꓲ-ꓟꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓷ ꓓꓯ ꓓꓯ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ-ꓟꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓷ ꓢꓳ ꓓꓯ ꓥꓪ ꓢꓲ-ꓟꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓷ ꓢꓲ ꓔ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓘꓪꓽ ꓓꓯ ꓟ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓙꓳ꓿ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓝꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓑꓰꓼ ꓕꓶꓻ ꓟ ꓠꓯ ꓑꓰꓼ ꓕꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓡ ꓡ ꓥ ꓖꓶ ꓦ ꓐ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓟ ꓡ ꓡ ꓪꓰ ꓟ ꓓ ꓪ ꓕꓽ ꓠ ꓥ ꓪꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓪ ꓟ ꓥ ꓡꓰ ꓟ ꓡ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓡ ꓢ ꓕꓯ ꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓗꓳ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓒ ꓬꓲ‐ꓫꓲ‐ꓚꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓒ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓪꓰ ꓫꓵ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓔꓳ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟꓬꓱ ꓔ ꓟ ꓟ ꓒ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓗꓪ ꓒ ꓡ ꓟ ꓖꓬ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓫꓵ ꓒꓲ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓰ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓬꓱ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓙꓳ ꓔ꓿ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓒ ꓟ ꓟꓲ ꓙ ꓒ ꓟ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓡ ꓐꓯ ꓡ ꓐ ꓚꓬꓴ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓯ ꓢꓪ ꓬꓲ ꓡ ꓕ ꓟ ꓒ ꓬꓲ ꓡ ꓕ ꓠꓲ ꓞ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓥ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓙꓳ꓿ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓘꓳ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚ ꓖꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟ ꓪ ꓟ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓦꓲ ꓔꓲ ꓗ ꓔꓲ ꓗ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓚꓳ ꓢꓯ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓟ ꓟ ꓖꓶ꓿ ꓟ ꓙ ꓬꓹ ꓒꓲ ꓬꓹ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓡ ꓡ ꓟ ꓕꓽ ꓗ ꓠꓯ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ-ꓟꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓤ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓡ꓿ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓯ ꓔꓳ ꓢꓳ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓙꓽ ꓥ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓪꓽ ꓘꓶ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓟꓳ ꓢꓳ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓧꓳꓽ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓐ ꓡ꓿ ꓥ ꓥ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓦ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓢꓴ ꓓꓰ ꓓꓵ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ꓿ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓪ ꓓꓯ ꓢꓳ ꓠꓲ ꓫꓬ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ꓾ ꓕꓲ ꓢꓸ ꓐꓬꓱꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓳ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓲ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓢꓸ ꓐꓬꓱꓼ ꓟꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓳ ꓶ꓿ ꓢꓯꓼ ꓘꓹ ꓡ ꓙꓰ ꓙꓳ ꓪꓯꓸ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓤꓲ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓖꓼ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓢꓳ ꓠ ꓔ ꓬꓰ ꓪ ꓙꓲ ꓢꓳ ꓠ ꓔ ꓟꓽ ꓫꓳ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓬꓼ ꓐ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓯ ꓠꓲ ꓢꓬ ꓕꓳ ꓙꓳ ꓦꓬ ꓠꓴ ꓑꓰ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓪꓯ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓬꓴ-ꓠꓲ-ꓪꓴ-ꓢꓲ-ꓔꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓑꓰ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓑꓰ ꓬꓰ ꓕꓳ ꓓꓵ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓓꓯ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓜꓳꓽ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓖꓼ ꓔꓳ ꓫꓬ ꓐ ꓮ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓞꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓯ ꓠ ꓔ ꓪ꓿ ꓠꓬ ꓢꓶꓽ ꓠꓬ ꓚꓳ ꓔꓲ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓦꓬꓼ ꓡꓯꓼ ꓬꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓲꓽ ꓟꓯꓸ ꓢꓶꓽ ꓟꓽ ꓗꓪ꓿ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓟꓵ ꓚꓬꓴ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓹ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡꓯꓼ ꓬꓴ ꓔꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓢꓪꓸ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓢꓳꓽ ꓓ ꓖꓪ ꓢꓲ ꓑꓯ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓜꓳꓽ ꓠꓯ ꓬꓴ ꓕꓽ ꓡꓳ ꓑꓸ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓗꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓑꓳ ꓑ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓧꓶ ꓟ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓕꓯ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓧꓶ ꓟ ꓪ ꓬꓰ ꓪ ꓙꓰ꓿ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓯꓸ ꓢꓪ ꓔꓲ ꓡ ꓡ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓟꓯꓸ ꓢꓪ ꓡ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓠꓽ ꓥ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓑꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓚꓳ ꓗꓹ ꓠꓲ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓓꓳ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓬ ꓫꓴ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓔ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡ ꓡ ꓔꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓑꓰꓼ ꓕꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓡ ꓡ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓖꓰ ꓑꓰꓼ ꓕꓶ ꓡ ꓡ ꓗꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓡ ꓡ ꓕꓽ ꓮ ꓠꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓢ ꓔ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓖ ꓖ ꓚꓱꓹ ꓡ ꓖꓶ ꓔ ꓘꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ ꓦꓬꓻ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓟꓯꓼ ꓢꓪ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓔ ꓡ ꓕꓽ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓟꓯꓼ ꓢꓪ ꓖꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓕꓽ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓖꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓠꓽ ꓔ ꓔ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓽ ꓥ ꓡ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓠꓬꓹ ꓬꓰ ꓪꓴꓽ ꓮ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓹ ꓦꓲ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓶ ꓕꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓥ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓶ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓠꓴ ꓟ ꓶ ꓮ ꓠꓴ ꓬꓳ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓢꓳ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓘꓹ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓘꓹ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓰ ꓚꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ꓿ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓮ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓷˍ ꓚ ꓕꓲ ꓖ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓠ ꓔ ꓐꓷˍ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓘꓶꓸ ꓤ ꓮ ꓠꓴ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓡꓳ ꓘꓶꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓲ ꓚꓵ ꓢꓲ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓑꓳ ꓳ ꓫ ꓟꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓔꓶꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓙꓬ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓞꓳ ꓔꓬ ꓘꓶ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱˍ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓔꓲ ꓣꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓴ ꓥ ꓓꓯ ꓘꓳ ꓡ ꓐꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓢꓯꓸ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓢꓯꓸ ꓥ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓽ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓗꓽ ꓐꓳ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓛꓲ ꓦꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓥ ꓖꓶ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓖꓬ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓗ ꓬꓰ ꓥ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓫꓬꓼ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓤ ꓠꓱ ꓔ ꓖꓶ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓕꓯ ꓟꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓗꓸ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓬꓹ ꓦꓬꓼ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓘꓳ ꓔ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓢ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓘꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓮ ꓟꓶ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓦ ꓢ ꓦ ꓯꓸ ꓗꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓪꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓦ ꓢ ꓦ ꓯꓸ ꓗꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓟꓸ ꓡ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓟꓯꓼ ꓢꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓟ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓟꓸ ꓡ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓟꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓮ ꓗꓽ ꓢ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓙꓲ ꓟ ꓮ ꓔ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓳ ꓢꓳꓹ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓡꓯꓼ ꓛꓬ ꓙꓳ ꓐ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓬꓼ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓫꓬꓼ ꓦ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓙꓬ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓔ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓢꓰꓽ ꓒ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓓꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓐꓯꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓑꓷ ꓥ ꓐꓷ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓚ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓟ ꓐꓷ ꓠꓯꓸ ꓑꓱ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓚ ꓪ ꓕ ꓢ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓦꓳ ꓫꓬ ꓪ ꓕꓯ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓦꓲ ꓤ ꓫꓬ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓗꓴ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓦꓲ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓠꓽ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓯꓸ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓚꓽ ꓪ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓡ ꓟ ꓞꓳ ꓓ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ ꓦ ꓛꓳ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓳ ꓡꓳ ꓢꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓠꓯ꓿ ꓮꓸ ꓔ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓚꓽ ꓪ ꓛꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓡ ꓗꓪ ꓚꓪ ꓚꓽ ꓪ ꓔ ꓗ ꓑ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ ꓧꓶ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓡ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮ ꓓꓳ ꓟ ꓘꓳ ꓚ ꓢꓯꓼ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓮ ꓓꓳ ꓥꓪ ꓓꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓕꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓟꓲ ꓪꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓮ ꓠꓽ ꓑ ꓫꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓔꓲ ꓢꓳ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥ ꓮ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓧꓶ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓗꓹ ꓢꓳ ꓡꓳ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓪ